Hello, ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Andake mingna da·alde na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, anga na·simangna gutirangko on·anggen. Da·alni tarikde 31, ja 5, 2025. Andake mingna mijalni FR-ara 71. Andake mingna SR-ora 59. Andake mingna na·simangna house-de namen success ong·a. Maidake ending aro house-rangko kal·a, iano anga 7 house-ko on·a. Andake mingna angni main house-oba 7 house-ko on·amo. House-de namen success ong·taia. Andake mingna gutirangsa success ong·jaha. Andake mingna SR-oba ending-de namen success ong·a. Anga 9 ending-ko on·a SR-na ne, andake mingna SR-oba ending-de namen success ong·a. Andake mingna da·alde ia janiko bon·kamemo. Bon·kame sonibar salo nama tiktakmo. Andake mingna na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo aro video-ko ningon video-ko like ka·na gita gualnabe. Da·alde na·simangna chatni gutiko anga tariemingna on·anggen. Sonibar salo bang·a salon kal·ronga. Uni gimin na·simang chatni gutinikoba ra·e nina gita man·gen ne. Da·ode anga na·simangna house aro ending-ko niangna. Ia janide bon·kamgipa sal ne. Andake da·ode anga na·simangna da·alna house aro ending-ko on·angchengnamo. Ian ia janide bon·kame sombaronide na·simang gital janiko kal·e nina gita man·gen. Da·ode da·al sonibar sal, da·alde 12 club gutimo, club ge·12-ni nangrime bisong gutirangko tariemingna kal·gen. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, sonibarode basakobade formula gita kal·rongja. Uni gimin na·simang nigrikemingna normal-o kal·bo ne. Skanggipa da·al 31 tarik aro sonibar salna anga na·simangna house-ko on·angchengna ne. House-ko on·atchengna. House-ara ong·jok 5 house aro 0 house ne. Dake mingna ending-ara ong·jok 6 ending aro 1 ending. Da·ode na·simang ia house aro ending-niko tariemingna kal·bo. Skanggipa 16, 61 kal·bo ne ending-rarako. Dake mingna house-rarako kal·bo, 05, 50. Uni ja·manode tariemingna kal·bo, 56, 65, 51, 15, 06, 60, 01, 10. Ia house aro ending-oni da·alde na·simangna chance-de nama, indiba sonibar salrangode formula gita kal·rongjani gimin bang·gija mande kal·aia, uni gimin na·simang kal·engon, na·simang normal-o kal·bo da·alde ne. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko anga na·simangna on·angna. Na·simang iarangko ra·e nina gita man·gen. Skanggipa anga na·simangna direct number-ko on·atchengna ne. Direct number-ko anga na·simangna on·atna, direct number-o da·alde mingbri guti ong·gen. Skanggipa 68, dake mingna gnigipao 24, dake mingna 74 aro 61. Da·ode na·simangna direct number-o mingbri gutiko on·atenga. Na·simang iarangoniko kal·engon ulta pulta dake kal·bo. Da·alde normal-o kal·aibo, maina sonibar sal. Na·simang ianiko 20 20 dake kal·aibo ne. Na·simangna mingbri gutiko on·atenga, na·simang ianiko kal·engon ulta ka·bo ne, ulta ka·bo. Maina number-de ultasa kal·rongani gimin, ulta pulta dake kal·ronga, uni gimin na·simang ulta kal·na gita nanggen ne. De, da·ode anga na·simangna hit nambalko on·atna. Na·simang iarangko screenshot ka·e ra·bo. Dakemungna da·ode anga na·simangna hit nambalko on·atna, na·simang hit nambalniko ra·e nina gita man·gen. Da·ode hit nambalnade mingbri guti ong·gen ne. 77, 14, 96 aro 15. Da·ode na·simangna mingbri guti ong·a, indiba na·simang ia minggittamkosan ulta ka·e kal·na gita nanggen. Ia mingsade pial nambal, pial nambal ian dide kal·ani chance dongjakon maina da·al sanjokmo, kal·genchim ong·ode Budbal, Bistibal, Skulbal ia salgittamni gisepon kal·rongachim, Sonibalo kal·genchim ong·ode na·simang kal·e nibo, anga na·simangna pial nambalko mingsa on·atenga. Kal·ode haida 77 kal·anian chance donga ne, pial nambal kal·genchim ong·ode. Unigimin na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Da·ode joljol anga na·simangna chatni gutiko on·angna, chatni gutiko da·alde bang·bate ra·e nina gita man·gen. Dakemungna da·ode chatni gutiko on·angna. 45 into 32, gnigipao 30 into 30 ne. Dakemungna iako into ka·genchim ong·ode 1 4 4 0, dakemungna 9 0 0. Da·ode pial nambal kal·genchim ong·ode iano minggni chance donga, 44 aro 00 ne. 44 aro 00 donga chance ia chatni gutiko kal·genchim ong·ode. Dakemungna 14 kal·bo, 44-koba kal·ataibojok, dakemungna 40, 90 aro 00. Ian chatni gutirangde, na·simang iarangko kal·e nibo. Iano kal·genchim ong·ode, 0 ending donga aro pial nambal minggni donga ne, 44 aro 00. Iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·ode na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·a iako on·angna, ianinkon kal·rongenga, mijalba kal·a house-kode. Dakemungna da·alba na·simangna on·angna, ianinkon kal·rongbata ne. Ianinkon jringnan kal·enga. FR-o da·ode 71 mo, 71. Sni house ong·enga, sa ending mo. Dakemungna iako na·simang ma·sichimotna gita nanga, nambal kal·giparangde. Da·ode sni nokko kal·genchim ong·ode, badia house-rangko kal·ronga mo, iako ma·sina gita nangbata ne. Dakemungna da·ode sni nokko kal·genchim ong·ode, house dara gittam house aro sni house. Sni nokko kal·genchim ong·ode, sni nokkon basakobade kal·ronga ne. Dakemungna uko kal·jagenchim ong·ode, gittam house. Dakemungna ending-ara sa ending mo, sa ending-ko kal·genchim ong·ode, ge·gittam ending-rangko kal·ronga, bri ending, dok ending aro sku ending. Iarangko kal·ronga ne. Unigimin na·simang house aro ending ra·na sikgenchim ong·ode ianiko ra·na gita man·gen. Gutiko tarieba na·simang kal·na gita man·gen. Iarangonikon bang·a salon kal·rongbatenga. Unigimin na·simang ianiko kal·e nina gita man·gen ne. Andakemungna na·simangna gutirangde rangsan ong·aigen, kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabo, kal·enggipa sakantinan best of luck.